Son qua davanti dal latare, ecome qua. Eco. Che l'ho catada. Speta un atimo che xe la machineta del yogurt, vedemo come la funsiona. Buonasera, benvenuta alla macchinetta del yogurt. Buonasera. Selezionare che yogurt si desidera. Ah, ben, che yogurt che gavìo? Allora, sta atenta, testina piena de microbacillus. So che... Abbiamo yogurt alla fragola, alla pera, alla bromba, ai mioli di anguria, al caco che liga, al miele, al miele d'acacia, al miele da caccia e pesca. Abbiamo yogurt rucola e grana, yogurt e bisi, yogurt e verze, yogurt con la sacia sale, col codeghin taiato a tochetini fini, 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 che si scioglie in bocca. Ti basta o vuoi che séito? No, ma mi volevo un yogurt par me zìo che l'è, el ga l'intestino un po' pigro, l'è do tre giorni, insoma, che l'è, e no so, quel yogurt normale, quel bianco, quel lì magro, che l'avìo? Certo che sì. Bon. Abbiamo yogurt magro, yogurt obeso, yogurt con un cicin de panseta, ma se el tira el fià non si vede quasi nianca. Abbiamo yogurt con i fermenti lattici vivi, con i fermenti lattici feriti, con i fermenti lattici in rianimazione. Dai, deciditi. No, no, beh, voglio solo un yogurt bianco normale, un yogurt bianco, grazie. Solo un yogurt bianco? Sì. Ho quasi perso la voce per snocciolarti la nostra vasta scelta di yogurt. Diavolo beco. Dai, compra anca qualche altro yogurt. Va ben, dai, meterò in frigo, te me dai anca yogurt al miele, queli da cacia e pesca, che el ga da esar bon, e anca queli con cicin de panseta, dai. Bon. Bene, bene. Allora, uno yogurt bianco, bene, uno yogurt al miele da caccia e pesca e uno yogurt con un cicin di panseta. Bene. Bene, fa 19 euro. Quanto? 19 euro tre vaseti de yogurt? Ma me pare un po' careto ultimamente qua, era. Senti qua, cervellino pieno di nulla tagliato a pezzettoni. Potevi dare un'ociata in frigo se avevi i yogurt. No. Mi dispiace, ma se li vuoi di domenica sera li paghi come un molare placcato oro. Va ben, speta un atimo. Ecoli qua, go 20 euro. Me dasìo, dove li meto? Qua. Me dasìo el resto, per piacere. Ecoli qua, 20 euro. La macchina non dà resto neanche se vai in via Masini col regipeto di tua nonna e le mudande di tuo nonno, cantando e la bella Gigogin tra la lira lira lero, masticando un calzetto di bombasone. Cosa? Ah, ho capito, quei de bombasone, no, va ben, dai, niente resto, ecolo qua, yogurt, bon, togo su yogurt, arrivederci, grazie. Arrivederci e saludami i quattro yogurt scaduti della domenica sera e digli a Gigi Vesentini che se viene qui ci do io un yogurt per la regolarità intestinale che ti sgonfia la panza e invece alla Angela Boloni ci faccio tastare il nuovo yogurt afrodisiaco. Va ben, deso ghe digo, vao là a portar el yogurt. Grazie, arrivederci, ciao, ciao. Ciao. Complimenti. Grazie, Nela. Complimenti a la Nela.